Aleluya. Matondo, matondo, tuvutudi matondo kwa Tata Nzambi. E mu lumbu kia unu, mpangi zame, tuwizidi vava diaka muna live, muna vovanga mambu ma Nzambi. Amen. Yetu tuzolele diaka atu kia Kongo, atu avovanga ndinga kia Kikongo, muna wanga diaka mambu ma Nzambi muna ndinga Kikongo. Mu diambu di vo unu tuwizidi e Mama Maria. Amen. Yetu zole, tuzolele diaka vova, tuzolele partilhar, kabula. Tuzolele diaka ndibila, kayana yo nsangu za mbote. Aleluya. Tukubikidi muna lumbu kia unu. Mu diambu di, muna yantika tuzolele kuwa e nkunga mosi. E nkunga mosi kia kintwadi. E bika tulanda e nkunga kia kintwadi, e depois tufweti kwenda muna mambu ma Nzambi. Amen. Aleluya. Yesu yandi wafwila muna nsi, wamona mpasi zingi, bana kuzuwa. Aleluya. E mpangi ama una kutulanda muna yoyi ntangu. Aleluya. Una kaka i muntu mosi kaka ndiona utufwila muna nti. Aleluya. Yandi Yesu wayenda kuna kulunsi, yandi utufwila. Aleluya. Muna nzila ya Yesu Kristo yetu tubakidi e moyo wa mvu ya mvu. Aleluya. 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 Mo mambu makulu mvovele mambu ma lukulu. Kansi wakanga kaka ntima andi muna kutufwila. Mo mambu makulu tutenge muna makela mambi. Yandi wakanga ntima andi. Wansonga e nzola andi muna kutufwila, muna kutuvana moyo. Aleluya. A ngeye mpangi ama, moyo wabaki. E kele muna ngolo za mpangi aku ko. E kele muna ngolo za ngudi aku ko. Kadi kele muna ngolo za se diaku ko. Kadi muna luzolo lwa Yesu Kristo ye wabakidi moyo wa mvu ya mvu. Aleluya. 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 Katina mpasi ko. Makulu mo mambenga, yandi wakanga kaka ntima. Diambu dia ngeye wabaka moyo wa mvula. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Matondo kwa Nzambi. Matondo, matondo. Matondo kwa ngeye Nzambi. Aleluya. Bika tusambila yetu wakulu muna vutulanga matondo. Mu diambu di Nzambi, Nzambi ya mbote kibeni, Mama Maria, Nzambi mpene moyo, Nzambi mpene luku, e masa, e nzo muna leka, Nzambi mpene mambu makulu, mu diambu di yetu atu tufweti zaya e vutulanga matondo. Matondo kwa Nzambi. Bika tuvutula matondo muna nsambu. Aleluya. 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 Nzambi, tutondele, tutondele, tutondele. Diambu di Nzambi mpene muna luzolo lwaku, Nzambi, watupene lumbu kiaki. E lumbu kiaki kia mbote, e lumbu kiaki, Yesu wa, tuwizi, Baba. Muna moyo wa mpa, wele Nzambi. Kadi babeni ya kelele muna luzolo, muna lwaka, muna lumbu kiaki. Kansi ka ngweke Kongo. Wa yetu tusa vutula matondo kwa ngeye. Muna ngolo yayo kutozele. Tusa vutula matondo, matondo, Nzambi wa nzo. Bika nkumbu aku yazitiswa. Bika nkumbu aku yakala kuna zulu. Nzambi yanga, tusa vutula matondo, muna lumbu kiaki. Muna ntangu yayi, Nzambi, tuzolele kuwa mambu maku. E mambu maku mena kutuvana e moyo. Mambu maku mena kutuvana e ngolo, mambu maku mena kutukula muna mambu makulu mambi. Mambu maku mena kutuvana e ngolo za mpa. E diau tusa vutula matondo kwa ngeye. Muna yoyi ntangu, tuzolele kuwa mambu maku, Nzambi. Bika Mfumu wasimba mpangi mosi muna yoyi ntangu, wazolele kuwa mambu ma Nzambi. Kadi ngeye wele una kutusisa, Baba. Ngeye utusilila Mwan'aku Yesu Kristu. Mwan'aku yani una muna ntima mieto. Yani una kutuvana ngolo mu kusadila. E wau tusa vutula matondo, matondo kwa ngeye Nzambi wa nlongo. Aleluya. Matondo kwa ngeye Mpeve wa nlongo. Aleluya. Matondo kwa ngeye Yesu. Matondo, kadi ngeye wena ye nsadisi wetu. Matondo. Kadi ngeye wena kutuvana ngolo. Matondo. Kadi ngeye wena kutuyika mafumu. Aleluya. Muna vanga e luzolo lwaku. Kadi muna ngolo zetu katulendele ko. Muna ngangu zetu katulendele ko. Kadi kwa ngeye kaka, matondo, Bwana, e vuvu kietu. Kwa ngeye kaka tuza lomba e lusadisu. Aleluya. O, tuvutwele matondo kwa ngeye Nzambi wa nlongo. Bika nkumbu aku yazitu. Aleluya. Muna nkumbu a Yesu. Muna nkumbu a Yesu Kristo. Aleluya. Amen, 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 amen. Mpangi zame, mu lumbu kia unu tuvutudi matondo, matondo kwa Nzambi. Aleluya. Tulombele Mwanda Velela muna kala ye yeto. Mu diambu di, Mama Maria, salu yetu tusalanga, salu kia nene. Amen. Tufweti kala e Mwanda Velela. Si ngeye bakidi Mwanda Velela, e ngeye bakidi e moko kia Nzambi. Amen. Nkanda Nzambi vovele, madisciple kia Yesu akele, alandi kia Yesu akele muna nzo, muna vingilanga Mwanda Velela. Amen, amen. Mu diambu di Tata Nzambi vovele, Yesu Kristo vovele, vingila vava yeno wakulu. Vingila Mwanda Velela. Mu diambu di mu lumbu Mwanda Velela kwiza nga yeno yakulu lufweti baka ngolo kia Nzambi. Amen, amen. Mu diambu di unu yetu diaka muna lombanga, muna nsambu, muna bakanga e Mwanda Velela. Amen, amen. E Mwanda Velela, e ngolo kia Nzambi mu yetu. Amen, amen. Bika Nzambi muna pana yeto Mwanda Velela, e ngolo kia Nzambi. Amen. Amen. Kanama tuzolele unu longa muna buku kia Luka, muna kapu kia 8. Kapu kia 8. Haleluya. Muna kapu kia 8, verso 25. Nzila 25. Fweti, zolele tanga. Amen. Vava muna nkanda dia Nzambi avovele vo: Wavova kwa bau: Minu bieno kwe kiena? Bakala wonga, bayitukwa. Kongo ya makasi. Bavovasana: Kadi ndioyo i nani utumanga zimpeve ye nlangu ye bikutumananga? Bikutumananga. Haleluya. Ntu diambu kia unu: E ndioyo nani? Oyo nani? Ndioyo nani? Ndioyo nani? Tuzolele vovila muna lumbu kia unu. Haleluya. Ndioyo i nani? Amen. Yetu, amen, zeyi mu lumbu kia mosi Yesu Kristo, alandi yani akele muna bwatu. Bwatu. Muna bwatu akele. Lungu. Muna lungu. Bwatu. Lungu. Lungu. Una lungu. E diferença lungu e bwatu? Kima mosi. Bwatu ezali Lingala. Muna Kikongo, lungu. Muna lungu ikele Yesu ya alandi yani. E kalunga wizidi, e kalunga kia nene. E alandi kia Yesu avovele: Unu tufweti fwa. Kansi alombele kuna Tata Yesu: Yesu, yetu fwa e fwa unu. Wiza kutusadisa. E Yesu wizidi, e Yesu vovele kalunga, e kalunga widi mu diambu di Yesu i Nzambi. E kalunga wele, e alandi a Yesu atadidi, e avovele: E ndioyo i nani? Ivovanga e kalunga, e kalunga iwanga. Haleluya. Amen. Mu diambu di mu lumbu kia unu, yetu zolele: E ndioyo nani? Muna vova de outra maneira, e Yesu Kristo i nani? Mama Maria, ngeye zeyi Yesu Kristo. Yetu wakulu zeyi Yesu Kristo. Atu avovanga Yesu, Yesu. Atu muna nzo ya Nzambi avovanga Yesu. Atu muna kela muna politika avovanga Yesu. Atu muna nzo, muna salu, atu wakulu vovanga Yesu. Kansi pergunta, minha pergunta. Kiuvu kiame. Kiuvu kiame, e nani Yesu? E ndioyo nani Yesu atu wakulu avovanga? E nani Yesu? Yetu zeye akumbu atu zingi muna nsi yayi. Akumbu kia ba presidente, e kumbu kia atu a politique, e kumbu atu muna nzimbu zingi. Kansi muna kumbu yaku, kumbu kia Yesu diaka muna no meio. Muna fulu kia muna fie. E diferença tufwete baka. E kumbu kia Yesu, e kumbu atu nkaka. E nani ndioyo kumbu? E nani Yesu Kristo? Aleluya. Se vo alongoki akele muna, akele kintwadi Yesu. Muna nlungu akele. Se vo wamona e tembo kiyizidi kia ngolo. Agatikidi mu wonga kele. Muna lombanga. Wonga, wonga wabaki. Abakidi. Wonga, wabaki wonga. Medo, banga. Wonga, abakidi wonga. Wamwene si, wamwene ko Yesu. Yesu yandi telemene, vovele mbogo wowu tembo. Tembo. Tembo wili ndinga ya Yesu. Se vo alongoki ayufwele: Ndioyo nani? Yayi i ntu diambu etu tuta vovela mu lumbu kia unu. Alongoki avovele: Oh, ndioyo muntu nani? E ndinga yani kavovele kaka, e tembo wawili. Aleluya. Wau yetu tuzolele vovela muna lumbu kia unu. Se vo e Yesu nani muna zingu kia. Aleluya. Ngeye una ye mambu mata kuvanga e mpasi muna ntima. Ngeye una e mambu kumwene diaka ko nki diambu zolele vanga. Aleluya. Kumini muna nsuka. E wau utwisidi ntu diambu tusa vovela muna lumbu kia unu. Yesu. Aleluya. Nani kenanga muna ntima? Aleluya. Wo ubakilanga Yesu. Aleluya. Kadi vava nza yetu tumwene e nkumbu zayingi. E nkumbu za mfumu za nza yayi. E nkumbu za presidente muna mavata metu. Kansi kavene moyo kwa muntu mosi ko. Kansi yetu nkumbu Yesu Kristo. Muntu mosi kaka. Kavene e moyo. E nkumbu yoyi wenda kutuvana ngolo. E nkumbu yoyi wenda kutuvana e luvulusu. E nkumbu yoyi wenda kutuvana e ngolo. Amen. Wau ngisa kukamba nge mpangi ama. Katula masanga mesu. Yambula dila. Kadi vo nkumbu yoyi tuta vovela muna yoyi lumbu, kayina nkumbu ya mpamba ko. Nkumbu yoyi yina ye ngolo. Muna kukatula muna mambu makulu mena mata kudidisa. Amen. Sewe ya nkumbu tuta vovela vava. Mu diambu di Mama Maria, nkanda kia Nzambi vovele, e Yesu e moyo. Amen. Diferença, diferença, muna nkumbu waku, muna nza yayi. Nkumbu kia Yesu e moyo. Amen. Nkumbu kia presidente ka moyo ko. Nkumbu kia atu nzimbu ka moyo ko. Kavana moyo ko. Nkumbu atu muna nkisi, akanganga, kavana moyo ko. Kavana moyo. Ka diferença muna nkumbu kia Yesu e na nkumbu ya nkaka muna nza yayi. E nkumbu kia Yesu e moyo. Amen. Muna nkanda kia Yoane tumwene Yesu e moyo, e nzila, e kedika. Kedika. Amen. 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 Mu yetu vava, tumwena nzila zingi. Atu alandanga nzila kia Buda, nzila kia Maomé, nzila kia, nzila zingi. Kansi nzila mosi kaka anatanga atu muna mvuluzi. Mvuluzi. Kaka nkumbu ya Yesu. Nkumbu kia Yesu. Nzila. Aleluya. Mu diambu di, alanja vovele e ndioyo nani? Amen. E mono wizidi e resposta. Resposta. E mvutu. E ndioyo e Yesu Kristo, e yani e moyo, yani e nzila, e yani e kedika. Amen, amen. Aleluya. Aleluya. Mu diambu di, kanda ama, mpangi ama, ngeye ulandanga muna live, fwete kala e Yesu Kristo muna ntima aku. Si nge bokele problème, parece wonga, nge bokele wonga muna moyo aku, muna nzo aku. Nge mwene mambu besi wonga. Kafeti kala ye medo ko. Wonga, kukadi ye wonga. E wonga ko. Kuna mambu, muna ntima aku, muna nzo aku, muna familia, kukadi ye wonga, kadi tuna ye muntu mosi kaka. Aleluya. Ndiona uta kutukula muna mo mambu makoso. Wau tumwene vo alongoki awakelenge muna nlungu akele. E tembo kia lutidi kibeni ngolo. E tembo, e kiokio ntembo. Ntembo wasongelele vo mo mambu mata kulutila. Mo mambu uta mona vo kumini muna nsuka, kita kilenda diaka ko. Sewa yau yina ye tembo. Ye tembo. Mais wunu kiaki Yesu wisi muna vova e mvova mosi, muna yoyi ntembo ita kudidisa. E ntembo yoyi wunu muna nkumbu ya Yesu ikala diaka ye ngolo ko. Kakali diaka e pouvoir ko muna luzingu lwa. Kadi vo Yesu yandi wisidi wunu muna kuvana e luvuvamu. Mama Maria, yetu watu, yetu kalanga ye problème mosi. Si wonga wizidi, yetu sosanga masolution nkaka. Lusadisu tutwa sosa kwa hali. Mu nzila zankaka. Mu nzila zankaka. Kasi wunu yetu tuzolele vova. Kafeti landa nzila nkaka ko. Ka nzila mosi Nzambi mpene. E nzila kiokio Yesu Kristo. Amen. E nzila kiokio ka Mama Maria ko, ka Tata John ko, ka Tata Pasteur ko, ka nzo Nzambi ko. Ka nkaza ku ko. Ka nzimbu ko. Kasi nzila imosi. E Yesu Kristo. Amen. Atu wakulu muna nsi yayi. Si nge bokele wonga, o honda, nge feti baka meso maku muna Yesu Kristo. Tadidi meso maku kuna zulu. Meso maku kuna zulu. Fé, minu maku muna Yesu Kristo. Kana Nzambi vovele problema, mambu kakwizanga muna nzo kia atu wakulu. Atu anene muna kanda kia Nzambi besi Moses, ba Abraham, akele i mambu diaka. David akele i mambu. Kasi ndio atu yambudi Nzambi ko. Ndio atu kele lumbu wakulu, ntangu wakulu, muna talanga Yesu Kristo. Amen. Mu diambu di yetu diaka, tufeti talanga Yesu Kristo. Amen. Alandi a Yesu akele muna bwatu, muna lunga. Lunga. Muna ntangu mambu kwizidi, atadidi à gauche ko, droite ko, atadidi Yesu Kristo. E yetu diaka mu lumbu kia wunu, e coronavirus, e mambu ma salu, kaka tusalu, e maladie, atu nwananga kuna familia, ma problème, e mambu zingi muna nsi yetu, muna Angola, muna Afrika. Mambu yetu atu tufeti vanga, meso metu muna Yesu Kristo. Mu diambu di yani e solução. Aleluya. Yani ngolo muna vovanga imene. Kaka atu munu, muntu muna nsi yayi, muna pana solução muna mambu makulu. Kaka Yesu Kristo. Aleluya. Mu diambu di wunu yetu tuwizidi muna vovanga, e ndioyo nani? E Yesu nani? E Yesu, yetu vovele, e yani Yesu. E yani Mfumu eto. E yani e moyo, e nzila, e kieleka. Amen. Mama Maria, atu zingi avovanga Yesu ka Nzambi ko, Yesu mwana Nzambi. Kasi bika wunu tuvova diaka muna atu wakulu, muna zaya mbote kibeni. Yesu Kristo e mwana Nzambi, e Nzambi diaka. Amen. Yani mosi kaka, e mwana Nzambi, e Nzambi diaka. Mu diambu di kuna zulu kaka atu Nzambi tatu. Kaka atu awole ko, atatu ko. E Mwanda velela, e Yesu Kristo, e Tata, e muntu mosi. Muntu mosi. Amen. E yani Nzambi zeyi uvanganga mambu mani. Às vezes é difícil explicar. Ntangu ka mpasi muna muna longa, vova mambu mawonso. Na se ve, ana, mu bakisa ngina nga Papa John, ntangu kazolele vovila vo atu ayingi mwa mu nza yayi avovilanga vo Yesu, ankaka vovele vo Yesu i profete. Ankaka vovele vo, oh, kakena kwani e profete ko, ankaka vovele vo mwana Maria. Ankaka vovele kutu yani vo diabulu kwa. Diabulu kwa. Wale tu ana Nzambi, tuvovele vo Yesu i Nzambi. Nzambi, yani mosi moyo Nzambi. Uvovele nkanda wa Nzambi vo Yesu yandi kaka mpe i Nzambi. I Nzambi. Se vo Yesu i Mwanda velela, i Nzambi kakena atu atatu. Katatu ko. Muntu mosi. Muntu kena mosi. Amen. Se vo ana mona muntu uta vo ko Yesu kakena Nzambi ko, se vo kazeyi e Yesu ko. Amen. Wa ngeye mwana Nzambi, nge uta kundanda, ngeye mwana Nzambi. Zaya vo muna lumbu kia wunu, Yesu kakena profete ko, kakena mpe Mohamed ko, vo tuvova vo e muntu, yandi i Yesu. I Yesu. Yandi wa nkanda Nzambi una kutuzayisa inanga muna nkanda Yoani kapu kia 1 vo, muna luwatukilu ya nza, Yesu wakala Nzambi. Wakala Nzambi. Wakikadila Nzambi, yani mpe ye Nzambi. Nzambi. Amen. Se vo, Hallelujah, Yesu, yani i Nzambi. I Nzambi. Amen. Se vo yayi tuta vovila vo, Yesu e nani kenanga muna ntima. Si yetu tunzolele longa mbote mbote muna diambu kia Yesu Nzambi, Nzambi ko, tufeti longa muna vova vo muna kanda kia Matai. Matai sonekene Yesu besi familiar diani, Yesu mpangi ani, muna buku kia Matai. Si yetu, si tutadidi muna buku kia Matai. Matai ya kulu, Yesu mwana ka David. Muna hatu kia Israel, ana kia Abraham. David ana ani, e Yesu diaka ana yani. Amen. Kasi si tuwizidi muna kanda kia Maloko, tumwene Yesu trabalhador, servo. Sali, sali, sali. E si nge wizidi muna buku kia Luka, e Yesu muntu, besi yetu wakulu. Kansi si nge zibudi muna buku kia Yoane, e Yesu Nzambi. Nzambi. Buku kia wakulu kia Yoane, nge fweti mona Yesu Nzambi, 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 Nzambi. Yani Nzambi. Yani vovele muna Fariseu, vovele, antes de Abraão estar, eu já era. Eu sou. Muna luyantikilu wa ka Abraham, se vo Yesu wakikadila. Yesu nzolele vova yatu, munu kele, munu Nzambi. Munu Nzambi. E buku kia Yoane muna longaka mambu mizingi muna vovanga Yesu Kristu, Nzambi, Nzambi. Nzambi kibeni. Amen. Amen. Mu diambu di unu, nge fweti zaya, nge fweti bakisa, e tula muna ntu aku, muna ntima diaka, e Yesu Kristu mwana Nzambi, kansi yani Nzambi kibeni. Amen. Muntu mosi, mu lumbu kimosi vovele: E tata John, si nge vovele Yesu Nzambi. Mu lumbu Yesu bakidi baptême kuna Jordani, e atu akele, atu zingi. E atu wakulu amwene pomba, pigeon. Pigeon wizidi. Yemba. E yemba wizidi. E atu awidi ndinga mosi kuna zulu avovanga, e ndioyo nani? Ndioyo mwana. E tumwene atu atatu. Mu diambu dia Yesu Kristu, pomba, e muntu vovanga kuna. Ndinga Nzambi. Ndinga Nzambi. E atu avovele: E si yani Nzambi, e ki vovanga kuna zulu? E munu vovele, essa pergunta i mbote kibeni. Kiuvu kia mbote. Kiuvu kia mbote. Kiuvu kia mbote kibeni. E munu vovele diaka: Bika tuzibula Yoane. Ngabidi Yoane, yani vovanga mu lumbu yakulu Yesu Nzambi. E muna Yoane tumwene Yesu muna e kulusu. E vovele muna ndio muntu wakele e bandido lado. Mwivi. Mwivi. Wakele mwivi. E vovele mwivi: Unu kaka tufweti kala muna zulu. Ngeye muna. Kansi si tutangidi diaka Yoane, mu lumbu di Yesu fwidi, yani kwele kuna zulu e bandido. Kansi yani kele diaka kuna nu fundu lufwa e nwana nge sata. E munu lombele diaka e muntu. E Yesu kalaki wapi? Saba. Akele kuna, nwana nga o ekele va kuna, kuna, kuna. Mu diambu di Yesu i Nzambi. Ele pode estar em qualquer lugar. Aleluia. Yesu ukenanga Nzambi, c'est vrai, Yesu yani ukenanga fulu kiaku. Voilà. C'est vrai, una yetu kwaku, una yaku mpe ngeye uta kututala. Amen. Muna yayi ntangu, atu zingi asambilanga, avovanga Yesu, Yesu, Yesu. E Yesu yani vava yetu, e kuna diaka, yani Nzambi, yani ngolo kibeni. Mu diambu di bika mu lumbu kia unu, Nzambi kasakumuna, kasakumuna kibeni. Bika mesu metu mu lumbu wakulu muna Yesu Kristu. Bika tukala e minu, bika tukala e minu. Amen. Mu lumbu wakulu e wonga wizidi, e onda, kansi tufweti baka mesu metu mu Yesu Kristu. Amen. Mu diambu di Abraham, e Moses, e atu wakulu, akele diaka e mambu, kansi ayambula Yesu Kristu ko. Amen. E bika yetu diaka tukangama e Yesu, tusadilanga e minu, tufweti perseverar. Modi wo wavovele muna Psaume wo, David wavovele, mesu mama matadidi kuna zulu. Kuna zulu. C'est vrai, David mpe wakala e mambu mayingi, momo manlutidi muna luzingu lwani. Kadi yandi utusongelele mpe fasu ya mbote, muna tula ma mesu metu kuna zulu. Modi David wavovele vo, mesu mama tubidi me muna zulu, kwe lutuka lusadisu lwama. Aleluya. Yani David wavovele vo lusadisu lwama lutuka kwa yani Nzambi, yani wavanga zulu ye ntoto. Aleluya. Wa kwa ngeye mpe mpangi ame uta kutulanda muna lumbu kia unu. Muna momo makulu mena muna zingu kiaku, momo makulu mena muna nzo aku, bika wabaka mesu maku watadila kuna zulu. Kuna zulu. Kuna lutuka lusadisu lwaku. Aleluya. Lusadisu lwaku ka lutuka kwa atu a nza yayi ko. C'est vrai que atu a nza yayi, yena kwani kaka atu, muna kutuvana kwani e ngolo, muna kutuvana advice. Longa. Kutulonga muna momo makulu mata kutulutila, mais ndioyo una ye mpova wa nsuka muna luzingu lwaku. E Yesu Kristu. Yesu. Aleluya. Amen. Tula kaka modi David una kavenga. Yani vovele vo, mesu mama kuna zulu ita tadila. Kadi yena ye muntu mosi kaka ndiona una kupana, aleluya, e mvutu za mbote. Aleluya. Yani Yesu. Nzambi yani wavanga zulu ye ntoto. Wa yetu mpe yani, c'est vrai, exemple ya mbote, tutala kaka e Yesu. Yani una mpova ya nsuka muna luzingu lwetu. Amen. Amen. Matondo Mama Maria, Yesu Kristu nzila, e kedika, e moyo. Amen. Yetu tufweti talanga Yesu Kristu mu lumbu wakulu, tufweti kala e minu. E munu zeyi mu lumbu yani fweti kwiza, yani fweti baka yetu hana, muna kwendanga kuna zulu. Tumanisi vava, kansi tunzolele diaka yimbila Nzambi nkunga mosi, muna vutulanga matondo kwa Nzambi mu diambu di minkunga diaka, kia mbote kibeni muna vutulanga matondo kwa Tata Nzambi. Matondo, matondo, mpangi ame, ngeyi kuna live landanga, bika Nzambi kasakumuna. Kutadi yawu, aleluya, nge kaka ko. Aleluya, aleluya. Bana mpe kwa atu ankaka. Atu ankaka, aleluya. Ankaka mpe. Aleluya. Yikila muna Yesu. Haleluya. Yandi ye nzila ya moyo. Kala ye minu, mpangi ame. Se ve muna minu kiaku, yau yina kukotisa muna zulu. Anangele tulile minu kiaku muna atu, kubaka moyo. Kansi ana tula minu kiaku muna Yesu, muna mambu maku, vo muna baka moyo wa mvu ya mvu. Muna nzila ya minu kiaku, Yesu wamona Yesu muna moyo waku. Yadila Yesu. Haleluya, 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 haleluya. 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 Bika tukala ye minu, mpangi ame. Haleluya. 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 Yesu. Ani abana amoyo mbuya. Yesu. Ani Yesu ya moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bika tusamba, tuvutula matondo muna nzila kia nsambu. Haleluya. Tata Nzambi, tuvutula diaka matondo. Matondo muna yo malongi kia unu. Matondo, Tata Nzambi, muna vana ye ngolo, muna vana ye moyo. E mambu maku tubatidi, e tulombele, e mambu maku, e muna ngolo zeto, muna ngangu zeto, muna vana ye kati yetu, tuwizidi. Muna ngolo yayi. Tukalanga ye minu. Haleluya. Haleluya. E mambu mutidi muna moyo wandi. Nzambi, bika musadisa. Bika Mpeve ya Nlongo wangikama, bika Mpeve ya Nlongo umbana ngolo. Kadi ngolo zeto zikukanga kaka kwa ngeye. Ngolo zeto, Mfumu, kwa ngeye kuna zabakina. Ka tutabakila ngolo kwa atu a nza yayi. Ngeye wena kutusadisa, nge kutuvananga ngolo, nge kutuvananga kiese. O Nzambi, matondo, matondo, tusavutula kwa ngeye Mpeve ya Nlongo. Muna yo i ntangu ya mbote utuveni, bika nkumbu aku yazimisa. Muna nkumbu ya Yesu Kristu. Aleluya. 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 Amen, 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 amen.